Patrice Treuthardt. Et vous faites quoi dans la vie, Patrice Treuthardt ? Zordi moin lé rotrété, mé moin lé militan toujour. Na poin la rotrèt pou bon militan. Ziskakan, c'est quoi pour vous ? Ziskakan pou moin sé in gran lavan... Ouais. Pardon, vas-y. Ziskakan, mintnan, sé in gran lavantir. La komansé avèk inn dé poèt kom Alain Armand, Patrice Treuthardt mèm, té ékri liv, é lavé in problèm dopi toultan pou le liv a La Rényon é pou lékritir, non pa non pli kréol. É Alain Armand lavé in bon lidé, la di : « Ala, i fo nou fé in group. » É Ziskakan lé né komsa, é moin lé kontan, moin té dan le group pou milité, pou fann nout fonnkèr, pou mont nout bann rèv pou La Rényon, pou konstrui in péi. Voilà kosa Ziskakan i reprézant pou moin. C'était ça le moteur ? Oui, le moteur, té sa, té, bon, ladan, nana biensir la revandikasion an lang kréol, nana lidantité rényonèz, nana linternasionalizasion dé problèm kom l'apartheid, nou té motivé par bann zafèr komsa. Donk, sété osi in janr de revandikasion pou lémansipasion in pèp, parske pou nou, lavé in pèp rényoné. Alors, plus léger, c'est quoi votre titre préféré et pourquoi ? Lé difisil sa, parske tout moun i di sé mon bann préféré. É mi pans nana in morso, i resanm bien Ziskakan, sé Ral si ton koukoun. Pourquoi ? Ben, ladan, sé in tèks, lé for an kréol, le tèks lé bien ékri, li revandik é an mèm tan, li donn le rèv. Épi li kas an maloya. Oui. É pou moin, lé inportan, Ziskakan la batay osi pou maloya. É si zordi maloya lé inskri patrimoine UNESCO, erèzman, lavé in takon de moun avan Ziskakan. Ziskakan, kom dot moun, la kontinié pou batay, pou fé égzis nout maloya. É zordi, tout demoun i rekoné azot dan in afèr, lé in trézor pou nou, sé in zarlor, sé in gran tré d'idantité pou nou. É ou, sé koi out lien avèk Ziskakan ? Pourkoi ou la fé, ou, sé koi out lien ? Moin té ékri. Moin té ékri, épi moin té zoué dan Ziskakan, moin té zoué kayanm, mé moin té di bann tèks dan kabar, voilà, moin té... Pourquoi ? Pourquoi faire ça ? Pou port nout parol, pou di kisa nou lé, lé inportan. Nou té dan in léspas, lontan ousa, ben, plis k'ozordi, hein, té di, ou na poin rien, ou na poin la valèr, ou na poin listoir, out lang lé pa in lang, nou la batay pou sa. Pou di kisa nou lé, mé parske La Rényon, nou na in afèr fo nou rèspèk, sé sa le bann zansèt la fé pou nou, la donn anou in lang, la donn anou in kiltir, sa i réini anou. Pourquoi est-ce que le Ziskakan a, ces 40 dernières années, en quoi ça a finalement fait transformer la société réunionnaise, ça a fait évoluer ? Mi pran, néna in afèr nou revien toultan dsi, ben, sé lékritir, sé le bann fonnkèr. Nou la invant le mo, par égzanp, le mo fonnkèr, nou la invanté, le mo kabar. Lontan, té di pa kabar, té di in lanbians. Nou la invant la lang, nou la fé rekonèt la lang. Zordi, nou voi in takon de moun i ékri. Nou, oubli pa, Ziskakan, dabor, té dé moun i ékri, dé, troi moun i ékri. Néna bonpé de moun i ékri. La vi la valèr lékritir, parske lékritir i sèrv pou dir, mi revien ankor, kisa ou lé. É nou fé pran konsians de moun, nou na in trézor, nou na in kiltir, nou na in maloya, lé, kom i di, i port in gran parti la kiltir rényonèz, é dan la kiltir, ou na in afèr i apèl listoir, é nou, nou la revandiké, é de pli an pli de moun, La Rényon, i pran an konsidérasion zot listoir. I éséy oir ousa zot i sort, kisa la fé azot. É mi pans Ziskakan la donn sa dan la sosiété rényonèz. É mi pans Ziskakan la donn osi in fièrté, in revandikasion, mé le bann moun té trouv ladan kom in port-parol. Ziskakan té port la parol bann parl pa. Nout pèp, malérèzman, sé in pèp i sort dan silans, dan fénoir, i koz pa asé. Ziskakan la komans pran la parol, amenn la parol si la plas piblik. Mais est-ce que c'est toujours d'actualité ? Est-ce que ça intéresse une autre génération ou ça intéresse que votre génération ? Moin, mi trouv i intérès la jénérasion, oui, parske kan nou voi tout group i égzis, tout bann de moun i ékri, tout de moun i revandik, néna in bonpé, mi pé pa dir in bonpé Ziskakan, néna in bonpé de moun i fé sa Ziskakan la fé, sétadir zot i mèt an mizik zot fonnkèr, zot tèks, é zot i parfann sa partou, é de pli an pli, ou voi, sirtou, tout le bann de moun i organiz isi bann festival ou bann kabar, i invit se bann group la, ou le bann group néna in afèr pou di, néna in afèr pou èkspliké si zot sosiété. Mi pans lé pa fini sa. O kontrèr, i égzis toujour. On va finir par ça. Ou lé fièr ? Oui, moin lé fièr. Moin lé fièr sirtou lantouraz kamarad, nou voi anou 40 an apré, nou la fé in afèr ansanm, nou lé toujour la. Pou moin, sé sa la fièrté mi tir sirtou. Sé in bann moun, la mèt ansanm, té i kroi. Sa komans par kamarad, i fini par kamarad. É fini par kamarad. Oui, avèk in K. Mon lèt préféré. Nou la batay pou sa. Oui, mi pans nou lé fièr parske dèrièr sa, néna kan mèm la rekonésans. Mi pans néna kan mèm le pèp rényoné, i rekoné sa Ziskakan la fé. I rekoné sa bann Danyèl Waro. Danyèl, Ziskakan, té in mèm mouvman, i démar. Ou konpran ? É sa la déboush in takon zafèr, i fé la fièrté de moun. É lé pa pou rien, ou voi, zordi, demoun i revandik zot maloya, néna in piknik, i anvoy maloya. Dan le térin foutbol, néna maloya. Nou néna le dèrnié, fo di, nout fièrté, sé koi ? Sé voir in marmay konm Soan, kan li fé le gran konkour nasional, le Kid, li komans par in maloya. Mé sa, si la pa out fièrté, ou sa, ou pé sé la fièrté. Sinon, lontan, li noré komans par in shanson Balavoine ou Johnny Hallyday, sé la ou néna kan mèm dé troi zafèr avansé.